ओ लग्गी, मैं नेम्हा सेक्का। कुँड़ुख़ वर्ल्ड के लाइव प्रोग्राम में आप सभी का स्वागत है। ई लाइव प्रोग्राम नू जम्मे कुँड़ुख़ारिन अरा ओर्मा आदिवासिन एन परिछादन। फिर निम्है गुसन हाजिर रअदन लाइव कछनखरआ गे। तो लाइव प्रोग्राम बारी नीम ओर्मर अपन अपन कमेंट चिअर की इन्द्रिम कत्था मेना ओंगदर चैनल गही बारे नू, कार्यक्रम गही बारे नू, और कुँड़ुख़र गही बारे नू, या इन्द्रिम किसिम गही कत्था नन्ना रई होले नीम कमेंट बॉक्स नू कमेंट ननर की जरूर बआ के अदिगेन कत्था मुजुर का ख़ोख़ा अखरी चरण नू निमा गे जवाब चिओन। तो बहुत आलर एंगती मेन्नर कि कुँड़ुख़ वर्ल्ड चैनल नू जे सब्सक्राइब बटन गही बगल नू जे चिचकर ई ज्वाइन बटन आद एन्दरा हिके। आद एन्दर की रई या बहुत आलर बअनर कि अइय्या एम क्लिक नंजकम ख़ने एन्दरा एन्दरा निई, मल बुझुरआ लगदम। तो अदिन थोड़ा सा एन तेंगा बेद्दन कि ई जे ज्वाइन बटन रई, ई ती हुरमी यूट्यूब चैनल मल ख़क्खरई, ई खास चैनल रई, या नेखा एका चैनल नू सब्सक्राइबर बग्गे रअनर, या दव कोड़े चलरआ लगी, अबड़ा चैनल नू यूट्यूब चैनल तरती ख़क्खरई। तो ई ती यूट्यूब चैनल तरती प्रोवाइड नंजकर रई। तो इन्नु ई बटन गही लेके जे आलर ज्वाइन बटन क्लिक ननर की मेंबरशिप होअनर, आर गे खास सुविधा ख़क्खरई बआ। तो चैनल नू आर गे खास तवज्जो ख़क्खरओ, उर्मी चीज नू कार्यक्रम चिअना नू, या जब एन अक्कुन जैसे लाइव प्रोग्राम नना लगदन, तो इसन ने जे आ ज्वाइन बटन ती ज्वाइन नंजकर रअनर, आर कमेंट ननोर होले आर गही नामे गही बगल नू बेज एथरओ, रंगीन बेज। तो अतुलु एन अख़आ ओंगोन का, यानी कि इम्भी कुँड़ुख़ वर्ल्ड चैनल नू लाइव प्रोग्राम ननोर, आर गही नामे गही बगल नू बेज एथरओ, रंगीन बेज। तो रंगीन बेज एरर की अख़आ ओंगोन का आर खास ई कुँड़ुख़ वर्ल्ड चैनल गही मेंबर हिकनर। तो आर गे प्राथमिकता ख़क्खरओ, आर गे जवाब ख़क्खरओ। और कभी आर जैसे इन्द्रिम कार्यक्रम उइया बेद्दनर, तो आर गे हूँ कार्यक्रम उइया गे अवसर और बेड़ा ख़क्खरओ प्राथमिकता गही संगे। कभी फोन नन्नर एंग्है गुसन, तो फोन गही जवाब हूँ चाँड़े ख़क्खरओ, रिस्पॉन्स ख़क्खरओ। काहे कि एंग्है गुसन बहुत फोन बरई, हेद्दे गेच्छन ती, विदेश ती हूँ फोन गुट्ठी बरई, और आर कत्था कछनखरआ बेद्दनर, और मेना खोजा बेद्दनर, या कार्यक्रम उइया बेद्दनर। तो एन गा इसी चाहदन का होरमर गही फोन अटेंड ननोन, लेकिन कई बार अटेंड पोल्लदन नना व्यस्तता गही कारण ती और नलख गही चड्डे, काहे कि इन्दा फोन बरई, इन्दा फोन बरई कि चाहते हुए भी, चाहनुम हूँ होरमर गही फोन कई बार अटेंड पोल्ली मनता रआ। लेकिन अगर एन्ने मेंबर ने जो ज्वाइन बटन गही लेके ज्वाइन नंजकनर, आरिन एन अख़आ ओंगोन, और आर ती गही फोन हूँ बरओ, या एकअम उल्ला आर बओर की एन कछनखरआ बेद्दम, होले आर गे खास तवज्जो चिअना पड़ारओ, खास समय उथरना पड़ारओ, और आर ती कछनखरना पड़ारओ। तो एन्ने किसिम गही रई, और भी चीज नू आर गे प्राथमिकता ई ज्वाइन बटन गही मेंबरशिप होचकर ख़क्खरओ। तो इन्नु नन्ना एन्दरा रई कि ज्वाइन बटन दबाबअना रई, और ज्वाइन बटन दबाबओ होले अइय्या ओन्टा फार्म उरखो। आ फार्म नू निंगा गे निंग्है नामे, एड्रेस और अइय्या बैंक डिटेल नीम बआ, तो बैंक के या क्रेडिट कार्ड गही डिटेल। तो क्रेडिट कार्ड नू गही अइय्या नीन डिटेल चिओय। अदिगही एक्सपायरी डेट चिओय। तले अदिन सबमिट ननोय होले आद मेंबरशिप ख़क्खरओ। तो इया जे नीन इंफॉर्मेशन चिओय, एटीएम कार्ड गही या तो क्रेडिट कार्ड गही, तो आद सीधे यूट्यूब गुसन चइल कालो। तो एंग्है गुसन हूँ आद कोई इंफॉर्मेशन मल रई, मल बरई। आ सीधे बिल्कुल गुप्त रई और यूट्यूब चैनल गही सीक्रेट सर्वर नू आद सेव रई बा। तो अन्नु एकअम किसिम की दिक्कत और मुश्किल कोई कत्था मल्ला अन्नु, काहे कि यूट्यूब जे रई आद गूगल गही हिके, तो गूगल बहुत कोहा कंपनी हिके, छोटा मोटा कोई कंपनी मल्ली और कोई फर्जीवाड़ा कोई काम मल्ला नी। तो इत्रु कोई इल्चिका गुट्ठी मल्ला, नीम ने इच्छुक रअदर आर अइय्या फॉर्म नू सबमिट नना ओंगदर। आर की नेक एका आलर गे हूँ कोई जानकारी अइय्या मल ख़क्खरी। तो ईद हिके जॉइन बटन। तो जॉइन बटन हूँ अइय्या क्रेडिट कार्ड या डेबिट कार्ड बअनर या एटीएम कार्ड हूँ बआ ओंगदत। आद मास्ट्रो कार्ड मन्ना चाहिए और वीज़ा कार्ड, ये दो तरह के कार्ड एक्सेप्टेबल रई। और अन्नु अगर निंग्है इबड़ा दोनों कार्ड रई और अगर आद एक्सेप्ट मल नना लगी, तो अख़आ कि निंग्है जे इंटरनेशनल ट्रांजैक्शन की जे फैसिलिटी ख़क्खरी बैंक तरती आद इनेबल या एक्टिव मल्ला, तो अदिन बैंक ती एक्टिव नन्तअना पड़ारओ, तब जा करके निंग्है इंफॉर्मेशन जे नीन सओय जॉइन नना गे आद सबमिट मना गे ओंगो। तो ईद रहचा जॉइन बटन की बारे में, एकअम किसिम की कंफ्यूजन मल मन्ना चाहिए। तो इन्नु बहुत मामूली पैसा निंग्है अकाउंट ती खंडरओ, बहुत मामूली रकम ती, 59 रुपीज़ ही। तो ना 59 रुपीज़ एकसन डहरे नू चौक नू कादत की पान गुट्ठी मोख़दत चिदत। तो आदे इन्नेला गे जमाना नू 59 रुपीज़ की कोहा कत्था मल्ली। तो ये 59 रुपीज़ चिअर की नीम अदी मेंबरशिप होआ ओंगदर। तो ईद नम्है ई कुँड़ुख़ वर्ल्ड चैनल गेम काम चिओ, अदी व्यवस्था खतरी, बहुत सारा जे इंतजाम, अदी प्रोग्राम क्वालिटी खतरी गे, या अदी कवरेज खतरी गे, या मने कुँड़ुख़ वर्ल्ड चैनल की विकास खतरी गे, अदिन यूज नन्तारओ आ ढिबन, काहे कि बिना ढिबा गे एन्देर हूँ काम मल मनी। औंगे ना अगर नीम आ 59 रुपीज़ चिअर की मेंबरशिप होअदर होले, आद ओन्टा संगड़ा मनो कालो, चैनल खतरी के और एंगा के। तो इन्नु यूट्यूब चैनल एन्देर ननी कि जे पैसा बरई, अदी गही 65 परसेंट, 65 परसेंट चिई, नेखय चैनल हिके आर गे, और 35 परसेंट आद यूट्यूब खंडी चिई तंगा गे हुई। तो 35 रुपीज़ खंडर की आद फिर यूट्यूब चैनल गही जे चलाबअनर, ओनर, संचालक आर गे पैसा तइये चिई। तो और ओन्टा कत्था बआ बेद्दन का कुँड़ुख़ वर्ल्ड चैनल नू कई आलर बअनर कि ई कुँड़ुख़ वर्ल्ड चैनल नू खाली कुँड़ुख़ कत्था मन्ना चाहिए, चाहे मने कल्चरल एकला मन्ना चाहिए, या सरना भजन या सरना डंडी एकला मन्ना चाहिए। कई आलर बअनर कि ईसाई भजन मन्ना चाहिए। तो एन्ने तरह तरह एका एका चीज ती आलर रिलेटेड रअनर, तो आर तम्है बेसेम चैनलन चलाबआ गे बअनर। तो एंग्है बअना रई कि इन्नु जाको कुँड़ुख़र गे, कुँड़ुख़ वर्ल्ड बअना ख़ने पूरा दुनिया ता कुँड़ुख़र खतरी गे चैनल रई, और इन्नु नन्ने रकम गे कुँड़ुख़र रअनर। नन्ने तरह गा अड्डा नू रअनर, नन्ने देश नू रअनर, और सरना हूँ रअनर, ईसाई हूँ रअनर, हिंदू हूँ रअनर, इद हूँ पता लग्गी बौद्ध हूँ रअनर। तो कुँड़ुख़ वर्ल्ड चैनल नू जाको कुँड़ुख़ आलर गे कार्यक्रम बरई, अन्नु सरना भजन हूँ बरई, और करम डंडी हूँ बरई, सरहुल डंडी हूँ बरई, और जतरा डंडी हूँ बरई। क्रिसमस गही हूँ बरओ और बरई, ईस्टर गही हूँ बरओ और अन्य किसिम गही कार्यक्रम, हुरमी किसिम गही कार्यक्रम इया बरओ, वीडियो हूँ बरओ, कुँड़ुख़र जे एकसानुम रअनर और आर ता असन अगर कार्यक्रम नन्नर और अगर कुँड़ुख़ भाषा ती नन्नर तो आदिन प्राथमिकता चिअना पड़ा रई। और अदिन जरूर अपलोड इया कुँड़ुख़ वर्ल्ड चैनल नू मनो। चाहे आ सरना वीडियो मना, चाहे कुँड़ुख़र गही मन्ना चाहिए, ईसाई वीडियो मनन, तो आद इया अपलोड मनो। बस अन्ने कत्था मल रअना चाहिए, कत्ती नम्है कुँड़ुख़र नू एकअम किसिम गही मलदव कत्था उरखी। तो होरमर गही जाको कुँड़ुख़र जे रअदर, चाहे एकअम धरम मन्दर का एकअम अड्डा नू रअदर, आर होरमर गही कुँड़ुख़ वर्ल्ड चैनल ता ई कार्यक्रम और ई चैनल नू स्वागत रई और आर ई कुँड़ुख़ वर्ल्ड चैनल नू, गही कार्यक्रम नू पार्टिसिपेट नना ओंगनर, वीडियो तैयर की या डायरेक्ट एंग्है ती कछनखरअर की और एकअम किसिम गही कार्यक्रम जे अपन एड़पा नू, पद्दा नू, एड़पा नू, चाहे इन्द्रिम स्टेज नू कमअर की कार्यक्रम कमअर की आर एंग्है गुसन वीडियो गही रूपे नू तैया ओंगनर। तो एन आरिन अन्ने आलारिन बआ बेद्दन ने जे कि बअनर कि ने एन्नेम कार्यक्रम मन्ना चाहिए। या बहुत आलर बअनर कि खाली सरना घिंदर के सजतय। बहुत आलर बअनर कि ईसाई वीडियो एकासे चइल बरचा। बहुत आलर बअनर कि ई कुँड़ुख़ वर्ल्ड ती हटके कुछ वीडियो जैसे बरई, जैसे मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की वीडियो है एक दो ठो बरचकी रई। तो ई राजनीतिक वीडियो एकासे बरचा। तो एंग्है बअना की मतलब कि एन जाको कुँड़ुख़र गही ध्यान उइदन कि होरमर गे इया कार्यक्रम ख़क्खरअन नेकअन, ताकि आर ई कुँड़ुख़ वर्ल्ड चैनल ती जोड़रकर आ ओंगनर नेकअन। अक्कु नम्है माननीय मुख्यमंत्री झारखंड ता शिबू सोरेन तइलदस, आदिवासी मुख्यमंत्री हिकदस, अगर आस दव कत्थन बअदस, होले अदिन अपलोड नन्ना नू कोई दिक्कत मल्ला। चाहे नीकिम हूँ, एकअम पार्टी हूँ, चाहे भाजपा हो, कांग्रेस हो, अगर दव कत्था की कत्था रई, कुँड़ुख़र खतरी रई, आदिवासी की रई, तो अदिन अपलोड नन्ना नू कोई दिक्कत मल्ला। अन्ने में, लेकिन अन्ने आलर जे एकअम वीडियो नू अगर पसंद मल नन्दर, जैसे सरना वीडियो, है ना? तो सरना भजन रई। तो सरना भजन कई आलर बआ ओंगनर कि अरे सरना भजन ई कुँड़ुख़ वर्ल्ड नू रई। तो एंगा मल्ला पसंद। तो भाई एन बआ बेद्दन अन्ने आलर कि नीन अदिन अम्बा एरा, इग्नोर नना चाहिए अदिन। आद अन्ने आलर गे रई ने अदिन पसंद नन्नर आ भजन। अन्ने में कई ईसाई आलर गही पाड़का डंडी रई। कुँड़ुख़ नू, सादरी नू, चेन्नम किसिम गही अगर ईसाई भजन बरई, या ईसाई कुँड़ुख़ डंडी बरई, सादरी डंडी गुट्ठी बरई, अपलोड मनी, तो अन्नु कई आलर बअनर कि नहीं, ई कुँड़ुख़ वर्ल्ड चैनल नू ईसाई भजन एकासे चइल बरचा। तो अन्ने आलारिन हूँ एन बआ बेद्दन कि निंगा गे मल्ला पसंद होले नीन आ वीडियो नू अम्बा एरा, इग्नोर नना। आद आर गे रई ने जे कि इसन अदिन पसंद नन्नर। आर हूँ कुँड़ुख़र हिकनर। तो आर गही ध्यान उइते हुए अन्ने भजन चाहे वीडियो गुट्ठी उइता रई। तो ई कुँड़ुख़ वर्ल्ड चैनल कोई पार्टिकुलर ग्रुप या धरम ती मने ऊपर गही कत्था हिके, एन जाको कुँड़ुख़र खतरी गे ओन्टम गुजुरदन, ओन्टम समझुरदन, नाम पुरखर तइलदत, और होरमर गही ध्यान कुँड़ुख़ वर्ल्ड चैनल नू चिअना पड़ा रओ। तो नेका गे एकअम वीडियो अच्छा मल लग्गी, तो आद निंग्है विचार और निंग्है मने गही कत्था हिके, अदिन जस्ट नीन अदिन इग्नोर नना चिआ, अदिन अम्बा एरा, अदिन आर गे अम्बा चिआ, ने के अदिन पसिन नन्ना। जैसे बहुत इन्नेला ता ख़द्दर गुट्ठी हूँ डंडी पाड़नर। तो इन्नेला ता बेसे डंडी गुट्ठी पाड़नर, जोंख़र पेल्लर बेसे डंडी पाड़नर, तो पचगी आलर गे आद पसंद मल लग्गो। तो इसन कुँड़ुख़ वर्ल्ड चैनल नू बहुत सारे पेल्लर जोंख़र हूँ रअनर, तो आर बेसे हूँ वीडियो इसन सजना पड़ारो। तो पचगी आलर गे अदिन इग्नोर नन्ना पड़ारो। बहुत सारे, इदा सिरोम ओन्टा सुकुरा उराँवस, सुकुरा उराँवस डंडी पाड़का रहचस। तो बहुत पच्चा डंडी बेसे लग्गिया, लेकिन आस गही रागे इदा दव एम्बा रहचा। तो इन्नेला ता जवान पिल्लर जोंख़र बआ मनर कि अरे ये तो पुराना गाना है, मजे नहीं आता है। तो जोंख़र पिल्लरिन हूँ बआ बेद्दन का भाई, कुँड़ुख़ वर्ल्ड चैनल नू उर्मी किसिम गा आलर रअनर, तो नीम इदिन इग्नोर नना चिआ। अगर निमा गे मल लग्गिया, दव लग्गिया तो मेना सांस्कृतिक डंडी हिके, मेन्ना चाहिए। लेकिन फिर भी अगर निमा गे इच्छा मल्ला तो अदिन जस्ट इग्नोर नना चिआ। आद अन्ने आलर गे रई जे कि पच्चा डंडीन या पुरखा डंडीन पसंद नन्नर। तो ई कुँड़ुख़ वर्ल्ड चैनल नू नीम ईरकर ओन्टा बहुत सन्नी ख़द्द गे ओन्टा वीडियो बरचकी रहचा, आद 7 बखर गही रई, 7 बखर गही मला 5 बरस गही बखर गही लेखा ओन्टा मइय्याँ पाड़की रहचा डंडी। और ओन्टा वीडियो एन्ने हूँ रहचा कि करीब करीब 90 साल गे ओन्टा पच्चो ओन्टा डंडी पाड़की रहचा, करम डंडी। और जोंख़र पिल्लर गा बरनर दिम, अधेड़ उमर गे आलर हूँ बरनर दिम। तो जक्कु कुँड़ुख़र इया रअनर 7, माने 5 बरस ती लेकर के 90 बरस गूटी गही आलर इया कुँड़ुख़ वर्ल्ड चैनल नू पार्टिसिपेट नन्नर, वीडियो तइनर, डंडी गुट्ठी पाड़नर, कार्यक्रम पेश नन्नर। तो ओर्मा आलर गे कुँड़ुख़ वर्ल्ड चैनल ध्यान चिई। तो अवंगे ना एंगा ई वीडियो पसंद मल्ला, इदिन एन्देरगे अपलोड नंजकय, एन्ने किसिम गही सवाल अमके नना भाई बहन बगारो। एन्देरगे का कुँड़ुख़ वर्ल्ड चैनल नू जक्कु कुँड़ुख़र गही, बल्कि नम्है आदिवासीर खतरी गे नन्ना आदिवासी रअनर, उराँव गही अलावे मुंडा, खड़िया, संथाली, तो अन्नेर खतरी गे हूँ कुछ कुछ सादरी डंडी गुट्ठी या तो अन्नेम किसिम गही डंडी चाहे कार्यक्रम, ताकि आर गे हूँ दव लग्गो, काहे कि आर रअनर चैनल नू, तो आर गे बोर मल मन्ना चाहिए, तो आर गे हूँ थोड़ा बहुत कार्यक्रम गुट्ठी पेश नन्ना पड़ा रई खाली। तो बुझुरका रअन ई कुँड़ुख़ वर्ल्ड चैनल नू एन्देर बआ बेद्दन। और आगे नीम ई कुँड़ुख़ वर्ल्ड चैनल नू और भी कार्यक्रम गुट्ठी चिआ ओंगदर, कविता गही रूप नू, कहानी गही रूप नू, वीडियो कमअर की, और डंडी गही रूप नू, चुटकुल्ला, बुझवायर, और एन्नेम किसिम गे एकदा नम्है कुँड़ुख़र गे, नम्है संस्कृति, भाखा ती संबंधित रई, अन्ने किसिम गे कार्यक्रम, मनोरंजक कार्यक्रम गुट्ठी कमअर की नीम एंग्है गुसन वीडियो तैया ओंगदर। तो ने जे एंग्है गुसन एन्ने वीडियो तैया बेद्दर, आर एंगती कांटेक्ट ननके, ईमेल ती कांटेक्ट ननके, ईमेल रई kurukhworld @yahoo.co.in। इन्नु निम्है फोन नंबर चिके एंगा गे, तो एन निम्है ती कांटेक्ट ननोन, और या सीधे ईमेल की द्वारा ते अगर छोटे वीडियो रई होले नीम ईमेल ती तैया ओंगदर, ईमेल ननके चिके। और अगर कोहा वीडियो रई तो एन तरीका तेंगोन कि निमा गे एकासे एंग्है गुसन वीडियो तैना रई। काहे कि ईमेल नू कोहा वीडियो पोल्लो बरआ। व्हाट्सएप नू हूँ कई बार कोहा रई होले दिक्कत मनी, अपलोड नन्ना दिक्कत मनी। तो ईमेल ननके अगर कोहा वीडियो रओ होले, ईमेल फिर से ओंगोन तेंगा लगदन, kurukhworld@yahoo.co.in। इन्नु जरूर खबर चिके। तो बहुत बहुत धन्यवाद निमा गे। और अक्कु बेड़ा रई निम्है कुछ वीडियो गुट्ठी नू जे आलर कमेंट नंजका रअनर, दो चार गो एन इन्ना कमेंट चाजका रअदन, अन्नु लाइव प्रोग्राम नू निमा गे जवाब चिआ बेद्दन। तो पहला कमेंट रई, अदिन ओन्टा भइयस बअदस, ट्राइबल अखड़ा गही नामे ता आस गे आईडी रई, ईसिन एन अख़दन ने चलाबई, ईस हिकदस मनिजर भगत गुमला तस। तो ईस बअदस आदिवासियों की पहचान एवं अस्मिता के लिए एक अलग धर्म कोड मिलना चाहिए। ईद कमेंट रई, तो एन इन्नु बआ बेद्दन कि नीन बिल्कुल सत्य कत्थन बआलदय। 1857 आसपास ती 1951 गूटी अलग-अलग नामे ती आदिवासीर खतरी गे ओन्टा अलग कलम रहचा, पहें अदिन 1951 की बाद नू हटाबाचर चिच्चर। तो जे आदिवासी रअनर आर धरम नू एका कॉलम नू तमन सओर बड़ा कंफ्यूज मन्नर कानर। बहुत आलर सजनर चिअनर हिंदू नू, चाहे ईसाई नू, चाहे एन्दरा सओर अदिन गा आर समझ मल बरई। तो अगर एन्ने किसिम की कलम चिच्चका ती बिल्कुल दव मनो और आलर एकअम किसिम की कंफ्यूजन मल मनोर और इत्रु ओन्टा आँकड़ा आलर गुसन बरअम गो कि भाई आदिवासी नू ई धरम नू ट्राइबल या एबोरिजिनल बअनर। तो ई धरम नू भी कलम नू एन्दा बग्गे आलर शामिल मंजकर रअनर। तो ई ख़क्खरना चाहिए। और इन्ना राँची नू मानव श्रृंखला के रूप नू बिरसा चौक ती विधानसभा गूटी आलर प्रदर्शन कुँड़ुख़र नना लगनर। एंग्है कत्था हूँ असन जे बिरसा चौक नू ओन्टा रअदस संगियस आस ती कत्था मंजस तिंगियस के असन बहुत जोर शोर से तगड़ा मना लगी। तो एन ई धर्म कोड खतरी गे ख़क्खरआ अन्ने कान नम्है कुँड़ुख़र गे, आदिवासीर गे, ई दव मनो, और इदिन ओर्मा आलर गे, ओर्मा आदिवासीर गे सपोर्ट नन्ना चाहिए। एंग्है फुल सपोर्ट रई, ई धर्म कोड ख़क्खरना चाहिए। तो ट्राइबल अखड़ा से ईद कमेंट रहचा, और दूसरा कमेंट रई सुकरू उराँव, सुकरू उराँवस बअदस, जय हो, समस्त आदिवासी को एक सूत्र में आना चाहिए। बिल्कुल सही बाचकय सुकरू उराँव भाई, आप बिल्कुल सही बोले कि समस्त आदिवासियों को एक सूत्र में आना ही चाहिए। आज हम आदिवासी लोग अगर ऊंचे वर्ग से, ऊंचे समझे जाने वाले जो जाति है, उनसे अगर हम प्रताड़ित हैं या पीछे हैं, हर क्षेत्र में भी लोग आगे हैं, जबकि जनसंख्या हमारी ज़्यादा है। आदिवासियों की, मूल निवासियों की और ओबीसी की अगर देखा जाए तो करीब करीब 85% होते हैं, लेकिन आज जो 15% लोग हैं, वही लोग सब जगह अच्छे अच्छे पोस्ट में, जो पॉलिसी मेकर जिसको बोलते हैं, वो सब चीज़ में, नीति निर्धारक जो पोस्ट वगैरह होता है, उस सब में, सब में काबिज हैं, तो वो 15% वाले लोग हैं। तो हमें बिल्कुल एक सूत्र होना चाहिए, सिर्फ आदिवासी को ही नहीं। मैं तो सोचता हूँ कि हरिजन और जो ओबीसी है, उन सारे लोगों को एक सूत्र में आना चाहिए और हमारा जो राइट्स है, हक है, हमारे बाबा साहब अम्बेडकर ने जो दिया है, उसको बरकरार रखने के लिए हम लोग जब तक एकजुट नहीं होंगे, तब तक इसको कायम नहीं रखवा पाएंगे। तो इसलिए एक सूत्र में आदिवासियों को तो आना ही चाहिए, अन्य लोगों को भी जो हैं नीचे तबके के लोग, उन लोगों को आना चाहिए। इसमें जितना ज़्यादा हम लोग दूरी बनाएंगे, आपस में लड़ेंगे, भेदभाव करेंगे, उतना ही नुकसान हमें होगा। तो हमारे जो बुद्धिजीवी वर्ग हैं, इस चीज़ को समझते हैं और वो लोग बीच-बीच में इस चीज़ को बोलते भी हैं। तो बहुत अच्छा कमेंट है आपका सुकरू उराँव भाई, धन्यवाद आपको इस कमेंट के लिए। आगे कमेंट करते हैं दिलीप कुजूर जी। दिलीप कुजूर कहते हैं, वाह, क्या बात है, दिल बाग बाग हो गया। मैं तो मेरा काम छोड़कर झूमने लगा, माइंड फ्रेश हो गया। जिया ही पेंदा पेंदा अरा कोड़ा कुच्ची ती निंगा ढेर धैन बअदन। ईद हिके दिलीप कुजूर गही कमेंट, एकसता हिकदस एन पोल्लोन बआ, लेकिन बहुत दव कमेंट नंजकस रअदस। ईस ओन्टा वीडियो नू कमेंट नंजकादस, एकदम जेम्स तिग्गा जे गायक हिकदस, गिटार खरखा लगदस और बहुत बढ़िया सामाजिक डंडी पाड़कर रअदस। तो अदिन मेनर की ईस गही जिया दिल बाग बाग मंजा केरा। तो बहुत बहुत धन्यवाद दिलीप कुजूर भइयो एंड जेम्स तिग्गस गे निंग्है कमेंट के बारे नू खबर जरूर आंचतोन चिओन। धन्यवाद निंगागे कमेंट खतरी। अन्नेम अगला कमेंट रई ओन्टा वीडियो नू कार्तिक उराँवस ही। कार्तिक उराँवस बअदस कि एंगन बआ लगदस आस, आप कभी रविकांत भगत जी का इंटरव्यू लीजिए ना सर, उन्होंने संस्कृति को लेकर ना जाने कितने कृति हासिल किया है, वो भी इतने कम उम्र में बहुत सारे अवार्ड मिले हैं उनको। हाँ, अवार्ड मिले हैं उनको। वो गीतकार, गायक और चार स्टूडियो के म्यूजिक डायरेक्टर हैं। थोड़ा उनके जीवन के बारे में मैं जानना चाहता हूँ। धन्यवाद, जोहार। तो ये कमेंट है कार्तिक उराँव का। तो कार्तिक भाई, बहुत अच्छी बात आपने कहा और आपका ये कमेंट मैं देखा था, पहले ही देखा था और मैं श्री रविकांत भगत जी से बहुत पहले से, बहुत दिनों से कहिए, उसके साथ में संवाद होता है हमारी और व्हाट्सएप में बातचीत होती है उनके साथ। वो भी मेरे पास कुछ संदेश वगैरह भेजते हैं, मैं भी भेजता हूँ और बात होती है रविकांत भगत जी से। और मैं रविकांत भगत जी से दो दिन पहले ही बात किया था फ़ोन पर और उनको आपके इस कमेंट को देखते हुए मैं रिक्वेस्ट किया कि रविकांत जी, आप कुँड़ुख़ वर्ल्ड चैनल में एक आध बार हमसे बात कीजिए। रविकांत जी आज 11 बजे का समय दिए थे बात करने का, लेकिन बाद में फ़ोन से उन्होंने खबर दिया कि आज अति आवश्यक काम से उसको लोग पकड़ करके बिरसा चौक ले गए। माने वही जो धर्म कोड के लिए जो मानव श्रृंखला है, उसमें रविकांत भगत जी गए हुए हैं। इस वजह से आज उनसे बातचीत नहीं हो सका, लेकिन रविकांत भगत जी ने कहा है कि हम लोग दूसरे दिन इसको समय निकाल कर करेंगे। तो बहुत जल्द रविकांत भगत जी आपके पास होंगे, चैनल पर होंगे और रविकांत भगत जी के बारे में आप जान पाएंगे। कार्तिक उराँव भाई, बहुत बहुत धन्यवाद। और एक चीज़ आपको मैं बतला देना चाहता हूँ कि सोहानी उराँव जो कुँड़ुख़ सिंगर है और लोहरदगा जिला में बहुत प्रसिद्ध गायिका है, आज उनसे मेरी बातचीत हो चुकी है, रिकॉर्डिंग भी हो चुकी है और एडिटिंग और आवश्यक उसमें कुछ वीडियो में कुछ काट छाँट करने के बाद दो या तीन दिन के अंदर में या कल नेक्स्ट डे आप देख सकते हैं एक बार। तो उसमें सोहानी उराँव का बातचीत मेरे साथ जो की है और उन्होंने बहुत सारे गाने भी गाए हैं, वो सब चीज़ आपको देखने को मिलेगा। तो सोहानी उराँव की इंटरव्यू मेरे साथ जो हुई है, उसकी रिकॉर्डिंग हो गई है और कल, परसों या नरसों तक में वो उसका वीडियो हमारे कुँड़ुख़ वर्ल्ड चैनल पर आ जाएगा। तो कार्तिक जी, आपको सूचनार्थ मैं ये चीज़ बता रहा हूँ और हमारे श्रोताओं को, दर्शकों को भी सूचनार्थ मैं ये चीज़ बता रहा हूँ। आप कुँड़ुख़ वर्ल्ड चैनल के साथ बने रहिए, रोज़ एक बार देखिए कि कोई नया प्रोग्राम तो नहीं आया, और कुँड़ुख़ वर्ल्ड चैनल के साथ आप जुड़े रह सकते हैं, ताकि कोई कार्यक्रम जो आएगा या कोई आर्टिस्ट, कोई गायक या कोई प्रतिभाशाली व्यक्ति जब भी आते हैं या कोई वीडियो आता है, तो उसको आप चूक ना जाएं, माने तत्काल आप देख नहीं पाएंगे। तो आप लोगों को जो इतना अच्छा अच्छा कमेंट किए, बहुत बहुत धन्यवाद। अब मैं यहाँ पर लगातार कमेंट आ रहा है इस लाइव प्रोग्राम के दौरान, तो मैं उसको भी आप लोगों को जवाब देना चाहता हूँ। इसमें दिलीप मिंज जी कह रहे हैं, "जय जोहार।" दिलीप जी, आपको भी जय जोहार, नमस्कार। और सुभाष खलखो, हेलो भाई, हेलो आपको, ओलग्गी जोहार। दिलीप उराँव, जय सरना। दिलीप जी, जय सरना आपको भी, बहुत बहुत धन्यवाद आपको। इरशाद सोनी, इरशाद सोनी जी कह रहे हैं, "चश्मा लगा के क्या बोल रहा, समझ में नहीं आ रहा है।" चश्मा लगा के, अरे भाई, चश्मा लगा के बोलना पड़ता है, क्योंकि थोड़ा कमज़ोर है आँख, इस वजह से चश्मा लगाना पड़ता है। और बात क्या आप लोगों को नहीं सुनाई पड़ रहा है क्या? कृपया आप लोग इसमें बताइए कि मैं जो बात कर रहा हूँ, ये आप तक नहीं पहुँच रहा है क्या? कमेंट करके कोई बताएं कि मेरी आवाज़ आप लोग सुन रहे हैं या नहीं। तो आगे हम चलते हैं, क्लेमेंट केरकेट्टा। जय Jesus Christ, God bless you. Thank you, brother. Thank you, brother, for this your wishing. Same to you. Sandeep Ekka, Sandeep Ekka from Jashpur, CG. ओलग्गी, I want to know that how many countries our people live and which countries they are. You are doing a good job for our people. तो ये संदीप एक्का का है, कमेंट है। सबसे पहले तो उनको भी ओलग्गी और उन्होंने पूछा है कि कितने देश में हमारे उराँव लोग रहते हैं। तो मेरा को जितना जानकारी है, मुख्य रूप से उराँव लोग रहते हैं इंडिया, बांग्लादेश, नेपाल, भूटान, मॉरिशस, त्रिनिदाद, इतने, और एक और देश है, उसका अभी मेरे दिमाग पे नहीं आ रहा है। तो पाँच छः देश है जहाँ पर काफ़ी संख्या में उराँव लोग रहते हैं। उसमें मुख्य रूप से बांग्लादेश, इंडिया और नेपाल है। तो इतने सारे देश में रहते हैं और छिटपुट तो जो रोजगार के लिए या कोई अन्य पर्पस से बहुत लोग उधर इधर गए हैं, काम करने गए हैं। आपको दुबई में भी मिलेंगे, अरब अमीरात, अमेरिका, ब्रिटेन, ऑस्ट्रेलिया और कनाडा, फ्रांस, आपका ओमान, मलेशिया, बहुत सारे देश में हमारे लोग हैं जो मैं कांटेक्ट में हूँ और मेरे से लोग बात किए हैं। तो हमारे उराँव लोग आज सिर्फ इंडिया में नहीं, सिर्फ झारखंड में नहीं, पूरे इंडिया में तो है ही, वर्ल्ड में भी मिलते हैं, हर जगह मिलते हैं। लेकिन छिटपुट मिलते हैं बाहर के देश में, कुछ-कुछ पाँच छः देश है जहाँ पर काफ़ी लोग रहते हैं। आगे श्री लकड़ा जी, लकड़ा उनका इसमें आईडी दिखा रहा है। You are really keeping Kurukh culture and Kurukh people in advance. प्रशांत, उस कैंपस क्या है, जोहार, जय जोहार। तो ये लकड़ा जी कह रहे हैं, keeping Kurukh culture and Kurukh people in advance. ठीक है, मेरे बारे में कह रहा है कि आप वास्तविक रूप में कुड़ुख कल्चर को बरकरार करने में एडवांस में लोग, कुड़ुख पीपल के बीच में रख रहे हैं। तो बहुत बहुत धन्यवाद लकड़ा साहेब, आपको भी जय जोहार। और आगे अश्विन एक्का बोलते हैं, जय जोहार, मैं उसको भी जय जोहार कहता हूँ। और सिंगर सुहानी उराँव लोहरदगा, जय जोहार दादा। तो सुहानी, निंग्गा गे हूँ एन जय जोहार बअदन। इन्ना निंग्है ती कत्था मंज्जा, बहुत दौ लग्गिया, दौ दौ डंडी पाड़की, और इन्ना तिंगकन, लाइव प्रोग्राम को सुहानी बरचकी रहचा। तो सुहानी कमेंट हूँ नंजकी रई, तो सुहानी गने इन्ना कत्था मंजकी रहचा, करीब करीब ई 35-40, 35 मिनट। तो अदि गहि प्रोग्राम जल्द बरओ निम्है गुसन। तो सुहानी, जोहार निंग्गा गे हूँ। नरसिंह उराँव, जोहार। सभी मूलवासी आदिवासी को एक साथ आना चाहिए। बिल्कुल, बिल्कुल। बहुत अच्छी बात आपने कहा, जो मैं अभी थोड़ी देर पहले कहा था। धन्यवाद आपको नरसिंह उराँव जी। विकास उराँव आगे कहते हैं, बहुत अच्छा, झारखंडी जोहार सर, झारखंडी जोहार आपको भी। विकास उराँव। ऑल नागपुरी सीरीज, जय धर्मे भइयो जोहार, जय धर्मे निंग्गा गे हूँ, ऑल नागपुरी सीरीज। सुकरा उराँव, जय धर्मे साहेब। सुकरा उराँव, जय धर्मे निंग्गा गे हूँ। और अन्नेम आशीष टोप्पो सुपा लगदस, आशीष टोप्पो, हम लोग सब सुन पा रहे हैं सर जी, जय जोहार, आप बहुत अच्छी बातें बता रहे हैं, पता नहीं कुछ लोगों को क्या पता नहीं चल रहा है। तो आशीष टोप्पो जी, बहुत-बहुत धन्यवाद कि आप लोग मेरा बात सुन पा रहे हैं। तो एक आदमी ने मुझसे कहा कि चश्मा पहन करके क्या-क्या बोल रहे हैं, समझ में नहीं आ रहा है। तो हो सकता है जो भाई ऐसा बोल रहे हैं, उनको कुड़ुख में जो बात मैं कह रहा हूँ, वो समझ में नहीं आया होगा, इसलिए कहा होगा। तो कोई बात नहीं, बहुत लोग कुड़ुख नहीं जानते हैं, तो इसीलिए बीच-बीच में मैं हिंदी बोलता हूँ। तो आप लोग कुड़ुख वर्ल्ड चैनल के साथ जुड़े रहिए, तो आप लोग धीरे-धीरे कुड़ुख समझना शुरू कर देंगे, जो लोग नहीं जानते हैं। विकास उराँव, सुन पा रहे हैं सर। विकास जी, थैंक यू, धन्यवाद, धन्यवाद। विजय कुमार, आदिवासी को नशा मुक्ति की जरूरत है, जरूरी है। तो विजय कुमार जी बहुत बढ़िया बात बोल रहे हैं। बीच-बीच में ये चीज़ मैं भी बोलता हूँ कि नशा जो है ना, आदिवासियों को सबसे ज़्यादा बर्बाद किया है। नशा के कारण बच्चे पढ़ नहीं पाते हैं। ये जवान है ना, ये लोग सातवीं-आठवीं में जाने के बाद नशा पान शुरू कर देते हैं, आगे पढ़ नहीं पाते हैं नशा के कारण। और कई लोग जैसे बड़े भी हैं, जो सियान हैं, जो बुजुर्ग भी हैं, वे लोग कमाते तो मेहनत से हैं, लेकिन लगभग आधा पैसा तो शराब में, नशा में डुबा देते हैं। तो आधा पैसा उनका व्यर्थ चला जाता है। तो वो काम, अच्छे कामों में, बच्चों को पढ़ाने में लगाया जा सकता था, वो व्यर्थ नष्ट होता है। ऊपर से घर में, आस-पड़ोस में झगड़ा और लड़ाई-झगड़ा होता है, हल्ला होता है, शोरगुल होता है। घर में अगर आप शराब पी के आएंगे, हल्ला करेंगे, आप मियाँ-बीवी में झगड़ा होगा, तो बच्चे परेशान होंगे, शोरगुल करेंगे, आपसी मनमुटाव होगा, तो बच्चे कैसे पढ़ेंगे? बच्चे को शांत माहौल चाहिए पढ़ने के लिए, वो चीज़ नहीं मिल पाएगा। तो इससे, शराब से बहुत नुकसान है। विशेष ओकेजन में पीजिए, पीना है तो। त्योहार में या कोई स्पेशल कोई फंक्शन घर में है, तभी पीजिए, अन्यथा शराब नहीं पीना चाहिए। निखिल घाने, जय जोहार, जय आदिवासी सर। घाने जी, नमस्कार, जय जोहार आपको भी। Thank you for this comment. रामू काका, जोआचिम तिर्की, संबलपुर, उड़ीसा, जय धर्मेश दादा। Wanted to know how many IAS, IPS and IFS in Kurukh. तो ये जवाचिम, मेरे ख्याल से जवाचिम बोल रहे हैं, ये कोई जोहार का ही कोई शब्द है, तो मैं आपको सीधे-सीधे रामू लकड़ा जी, या तिर्की है, नीचे तिर्की भी लिखे हैं, संबलपुर से आप बोल रहे हैं, आपको भी मेरे तरफ से जय जोहार, जय धर्मेश। ये जो आपने पूछा है आईएएस, आईपीएस और आईएफएस का, इसका अभी डाटा मेरे पास नहीं है, कभी डाटा मिलेगा तो आपको ज़रूर बताऊंगा। तो सागर कुमार, आपने कुछ कमेंट किया था, लेकिन यहाँ तो दिखाई नहीं दे रहा है। तो इस तरीके से हमारा ये जो कमेंट है, मेरे ख्याल से ख़त्म हो चुका है। तो 40 मिनट हो चुका है। इसी के साथ ही आप लोग जो मेरे साथ इतने लंबे समय तक जुड़े रहे इस लाइव प्रोग्राम में और ध्यान से बातों को सुने हैं, उसके लिए मैं तहे दिल से शुक्रगुजार हूँ, धन्यवादी हूँ। और फिर मैं आप लोगों के साथ लाइव प्रोग्राम आऊँगा या तो कोई वीडियो के माध्यम से आऊँगा। तब तक के लिए मुझे विदा दीजिए, इजाज़त दीजिए। नमस्कार, जोहार, ओलग्गी।